Бур рыт! Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ме тӧдсӧта тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧтӧ талун выпускын. Зинаида Тудвасевалӧ тырис 70 год. Кыдз пасйисӧ тӧдса учёнӧйлісь юбилей? Тӧдӧны я оліссез чужан карлісь история? Видзӧтасӧ том пӧлӧс. Кудымкарын одзлань мунӧны туйез лӧсьӧтӧм сьӧрті уджжез. Кыдз шуӧны подрядчиккез, асфальт вылын лым оз дзуг технологияэз. А на севере Прикамья, в Гайнском районе, несмотря на минусовую температуру и снег, полным ходом идёт укладка асфальта. Работы ведутся на региональной дороге Кудымкар — Гайны. По словам представителя подрядчика, здесь они пробудут неделю. При этом никаких технологических нарушений не допускают. Битум разливали на сухую поверхность, а асфальт кладут особый, с добавками, которые можно использовать и при минусовых температурах. Добавки специальные, которые разрешают укладывать асфальтобетон, уплотнять до 70 градусов. Осталось 10 километров, это в районе 7 дней. В принципе, температура не критическая, минус 2, минус 3. От 0 до минус 3 градусов это не критично. Мӧдіс сетны взятка, а пондас вештыны штраф. Кин и кытшӧм закон дзугӧм понда вӧлі накажитӧм, видзӧтӧ одзлань. Кудымкарский городской суд оштрафовал на 1 300 000 рублей представителя подрядчика, который работал на трассе Нытва — Кудымкар, за попытку дать взятку. Заместитель генерального директора тульской компании ООО «СДСУ-111» положил на стол инспектору миграционной службы 100 тысяч рублей, чтобы тот не привлёк его к административной ответственности. На подрядчика работали граждане Украины без трудовых договоров, они меняли барьерные ограждения. Суд признал заместителя директора виновным в покушении на дачу взятки должностному лицу. В кабинете, значит, инспектора ФМС, зная и понимая о том, что инспектор Федеральной миграционной службы является должностным лицом, действует в пределах своих полномочий. На стол инспектора ФМС он положил денежные средства в размере 100 тысяч рублей, сверху накрыл их листом А4. Локтан годӧ 80 год тырас Кудымкарлӧ. Ӧні ни мунӧны тӧдчана юбилей кежӧ лӧсьӧтчӧммез. Кӧть кытшӧм карлӧн олан топыта йитӧм торья морттэзкӧт, эд история керӧны йӧз, кӧдна олӧны торья территорияэз вылын. И быд мортлӧ колӧ тӧдны мам мулісь история, лыддьӧны том отир, кӧдна уджалӧны «Город коми-пермяков» нима проект вылын. Просветительский проект «Город коми-пермяков», он как раз о той городской истории, которая есть у Кудымкара. Кто создавал то пространство, в котором сейчас живут кудымкарцы, кто возводил здания, почему они такие. То есть самое главное для нас — это люди и те истории, которыми они наполнили это городское пространство. Проект сьӧрті удж торйӧтӧм кык тор вылӧ. Ноябрь месяцӧ сайт вылын, а сідзжӧ социальнӧй сеттезісь страницаэз вылын лоасӧ гижӧмӧсь историяэз, кӧдна пондасӧ висьтасьны Кудымкарын кольӧм годдэз сьӧрті олан йылісь. Нійӧ позяс лыддьӧтны быд олісьлӧ. А сэсся декабрь 8-10-ӧт луннэзӧ быд желающӧй вермас гижны тест, кӧдалӧн быдӧс юасьӧммес лоасӧ йитӧмӧсь одзжык гижӧм историяэзкӧт. Для нас не важно, чтобы люди ответили на отлично. Главное, чтобы они узнали, в принципе, какие-то истории, которые потом можно рассказать своим друзьям или людям, которые вообще в первый раз приехали в Кудымкар. То есть самое главное, чтобы люди об этом узнали. Истории всегда будут открыты для доступа. То есть даже если вы не знаете ответ, вы можете открыть социальные сети либо посмотреть на сайте и найти там ответ на вопрос. Октябрь месяцӧ тырис коми йӧз понда тӧдса учёнӧй Зинаида Тудвасевалӧ 70 год. Эта юбилейкӧт йитӧм научно-практическӧй конференция талун чулӧтіс Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерство. Научно-практическӧй конференция, кӧда вӧлі шуӧм «Коми-пермяцкий язык в условиях двуязычия», чукӧртіс округлӧн унажык районнэзісь велӧтіссезӧс, учёнӧйезӧс, кӧдна уджалӧны кыв сьӧрті, да нійӧ отирсӧ, кӧдна донтӧны да радейтӧны мам кыв. Сідз кыдз коми-пермяккез тӧдӧны и роч кыв, и коми кыв, и школаэзын миян коми-пермяцкӧй кывсӧ велӧтӧны и, конечно, роч кывсӧ велӧтӧны. И сысянь вот эта темаыс чужис. И быдӧс проблемаэс, кытшӧмкӧ юасьӧммес, йитчӧмӧсь национальнӧй школакӧт, велӧтчӧмкӧт, нія миян понда лоӧны актуальнӧйӧн. Конференция вылӧ локтісӧ коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті велӧтіссез. Именно эна отирыс медодз и велӧтӧны учӧт кадсянь радейтны мам кыв. Архангельскӧй школаись велӧтісь Елена Семушева лыддьӧ, мый медбур воспитатель — чужан кыв. Школаын не только колӧ велӧтны челядьӧс коми кыв бердӧ, но и кужны воспитывайтны, медбы нія быдмисӧ настоящӧй патриоттэзӧн, медбы нія радейтісӧ чужан кыв, мам кыв, чужан му. Медбы нія тӧдісӧ аслас народлісь история да культура, традицияэз да обычайез, используйтісӧ нійӧ оланын и зорӧтісӧ. Конференция вӧлі пондӧтӧм пленарнӧй заседаннёӧн. Медодз кыв вӧлі шуӧм Зинаида Тудвасевалӧн олан да удж йылісь. Эта мортыс керис уна финно-угорскӧй кыввез зорӧтӧм понда, гижис программаэз да учебно-методическӧй литература. Сы кипод увтісь петісӧ и коми-пермяцкӧй школаэз понда велӧтчан небӧггез. Вот эта конференциясянь мийӧ мый аркмӧтам бы, кывзам бы, кытшӧм сія вклад внесла, кытшӧм миян языкознание, кыдз сылӧн удж кольччис миян памятьын, кольччас миян памятьын, мед сія эшӧ уджалӧ дыр, мед сія сылӧн здоровье, мед сылӧн быдӧс петӧ, а мийӧ пондамӧ эта уджжезӧн пользуйтчыны, пондамӧ уджсӧ сылісь зорӧтны, кыдз авторрез виль учебниккезлӧн, ми видзчисям сысянь бур и отзыв, ми видзчисям сысянь кытшӧмкӧ пожеланнёэз бурӧсь, и дай бог сылӧ здоровья. Коми-пермяцкӧй кыв зорамны пондас, лыддьӧны конференциялӧн участниккез. Ӧксьӧммез коласісь быдыс пуктӧ эта понда не етша вын. Эмӧсь и студенттэз, кӧдна быд год помалӧны институтын велӧтчӧм и локтӧны уджавны школаэзӧ. Уна эмӧсь сэтшӧм вот и студенттэз, кӧдна велӧтӧны либо коминас, либо русскӧйнас, но мунӧны асланыс школаэзӧ. Перемас кольччӧны единицы, но тӧда и сійӧ, что нія чулӧтӧны сэтшӧм факультатив, тӧдсӧтӧны миян культуракӧт, коми-пермяцкӧй культураыскӧт, или кытшӧмкӧ велӧтӧны факультатив. Мӧдӧ локны округӧ да велӧтны пиэзӧс коми-пермяцкӧй кылӧ и ӧнняся студентка Светлана. Миян коми кылным ӧні меным пока интересно, ме бы медодз ветла практика вылӧ школаас, видзӧта, кыдз мый, но ме хочу. Меным это интересно, и ме бы уже гортӧ муна ни велӧтнытӧ. Тӧдчана лингвист и коми-пермяцкӧй кыв исследуйтісьлӧ козьналӧм конференция отсаліс ӧнняся велӧтіссезлӧ видзӧтны чужан кывлӧн зорӧтӧмын перспективаэз и сувтӧтны одзланься моггез. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. 5 годӧн одзжык Пешнигортын пондӧтісӧ строитны виль вичку. Мый керӧм талуння лун кежӧ, видзӧтіс миян съёмочнӧй группа. Пешнигорт посадын вичку лэбтӧм сьӧрті уджжес кыссьӧны ни 5 год. Мунӧны кӧть и не ӧддьӧн перыта, но керӧм не етша ни. Строительство церкви у нас продолжено было в марте 2016 года. Мы подняли сруб, мы частично перекрыли крышу здания, вы видите. И сейчас у нас стоят купола. Эти купола тоже нужно поднять. А для этого надо сделать колокольню, ещё построить и шатёр, два шатра. Медбы ештыны быдӧс керны тӧвӧдз, колӧ деньга да уджалан киэз. Абуӧсь и специалисттэз, кӧдна бы кужисӧ руководитны этӧн уджнас. Пешнигортын одзжык вӧлі вичку, и лэбтылісӧ сійӧ быдсӧн посадӧн. Церковь у нас была снесена в 1994 году, а построена была жителями нашего села. Каждый житель приносил по брёвнышку, чтобы построить вот эту церковь. В 30-е годы она была закрыта и в 94-м году разрушена. Разрушали всем селом. Я потому что сама видела, в то время приехала сюда работать. Кто нёс домой крышу, кто бревно уносил домой. Но вот строить церковь-то, получается, желающих очень мало. Деревняын олӧны отир, кӧдна не пыр вермӧны отсавны деньгаӧн, но вермисӧ бы вовлыны субботниккез вылӧ. Мийӧ керимӧ ӧні джодж, вот ті адззатӧ, джодж, и ӧшыннэз сувтӧтімӧ. Стенаэсӧ краситімӧ, обработали пропиткаӧн. Уджаисӧ бесплатно, а субботниккезас воисӧ у наших народыс. Отсалӧны округись да крайись быдкодь организацияэз, предпринимателлез. Мы благодарим всех жителей, кто помог нам в строительстве церкви. Таких людей достаточно много. Кто помогал деньгами, кто помогал своими личными делами, личным содействием. И сбор средств, конечно, продолжается. Мы просим, мы сейчас обращаемся ко всем зрителям, кто сегодня смотрит нашу телепередачу, помочь в строительстве нашей церкви. Пешнигортісь олісь Татьяна отсалӧ, мымда вермӧ, быд год. Сія керӧ неыджыт пожертвованнёэз, вовлӧ субботниккез вылӧ и шуӧ, мый гажтӧм, что отир кӧть и видзчисьӧны вичкусӧ, но отсавны озӧ тэрмасьӧ. Мы должны украшать не только наш дом, чтобы вокруг дома было красиво, но и то место, где мы живём. То есть Пешнигорт — это достаточно такое хорошее, с богатой историей село. Ӧння кадӧ, медбы керны нельки неыджыт пожертвованнёэз, оз ков мунны ылӧ. Социальнӧй сеттезын эмӧсь группаэз, кӧднаись позьӧ адззыны счёт. А вичку татӧн ӧддьӧн колӧ, медбы олан вӧлі кокнитжык, медбы посадын эз керсьы умӧльыс. Удж керӧм не етша ни, но одзлань эшӧ унажык. Этасянь татӧн талун видзчисьӧны быдӧннысӧ, кин вермас отсавны сьӧмӧн нето уджӧн. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Пӧрись отирлӧн пантасьӧммез чулӧтчӧны одзлань. Эна луннэзӧ шоныт кыввез висьталісӧ Заболотнӧй нима микрорайонісь ветераннэзлӧ. Уна годдэз ни Заболотнӧй нима микрорайонын нуӧтӧ ассис удж «Ровесник» нима чукӧр. Татӧн пируйтӧны уна быдкодь луннэз, а октябрь месяцӧ традиционнӧя пӧрись отирлісь лун. Каждый год мы их приглашаем сюда, каждый год мы их чествуем, поздравляем, делаем для них концерты, игры, аттракционы, всякие конкурсы. Район абу ыджыт, татісь быд олісь тӧдӧ ӧтамӧдӧс. Вниманнётӧг некинӧс некӧр озӧ кольӧ. Вот уже второй год поздравляем юбиляров. Кому 60, кому 65, кому 70. Ну, в общем, разный возраст, но юбиляры. Пенсия вылӧ петӧм бӧрсянь унажыкыс дугдӧны ветлӧтны удж вылӧ. Олӧны гортын и етша пантасьлӧны ӧтамӧдкӧт. Этасянь эттшӧм пантасьӧммез нія ӧддьӧн донтӧны. Мы тут приходим, встречаемся с депутатами, с администрацией. И проводим тут игры, вечера, танцы, пляски. Всё время есть. Посидим за столом, ну, часа 4 где-то мы тратим. Нам весело, мы всегда приходим. Как только висит объявление, мы бегом в клуб. Татчӧ быд пырся вовлӧны 100-ся не етшажык морт. И не дзир эта районісь, локтӧны татчӧ и карись йӧз. Мне очень нравится сюда ходить, в клуб «Ровесник». Хотя сама в городе нахожусь, да? Но здесь так интересно проходят мероприятия. И вот даже сегодня, пользуясь моментом, очень хочется всех поздравить, конечно, с таким замечательным праздником. День мудрости, день старости, говорят. Но самое главное, всем здоровья пожелать и всех, всех земных благ. Евдокия Дмитриевна кӧркӧ уджалӧма Заболотнӧйись челядь садын. Сійӧ важын ни пӧдналісӧ, но кӧркӧся велӧтісь да ай-маммез эзӧ вунӧтӧ ӧтамӧдӧс. Нія радейтӧны пантасьлыны, торйӧтчыны ӧтамӧдкӧт виль юӧррезӧн. Эмӧсь районын и пӧрисьжыккез, кӧдна эзӧ вермӧ локны праздник вылӧ. Сэтшӧммез дынӧ козиннэзӧн да шоныт кыввезӧн вовласӧ гортӧдззаныс. Вниманнётӧг татӧн некӧр некинӧс озӧ кольӧ. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. И эта вылын миян быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Адззисьлытӧдз.